Hace 7 años, la comunidad de Nuevo Amanecer fue desplazada de su hogar original. Hoy ha encontrado un nuevo lugar donde vivir y prosperar. Esta es su historia de resiliencia y esperanza. Kasaalii tale'e ja'wai sümaa wayuu, maka wale'ejünüin yaa. Tü onowaakat süchi mürüt, tü onowaakat nüchiwai toolo, tü onowaakat nüchiwai jierü, kaa'ülesü tü akuaippaakat. Müin saja'lajaakai saa'in shiküin mürüt süpa'a wane mma kalu'ukaleje naya, awatamaatshii, shii'iree jamüin, shii'iree ouktajüin nümünüin sütüma jamü, sütüma miaasü. Hay muchas razones para desplazarse. Ellos tuvieron una, pero pudieron superarla y es así como crean su propia comunidad con más de 90 habitantes. Walataaka yaamüin yaa, saapünüin namüin na tachonyuukana tü mma kalu'ukana waya maa'ulu yaa, Nuevo Amanecer sünülia sütüma wayuu apünapü'üi. Eetairüja'a waya yaamüin yaa, aipirua juya yaamüin yaa, sünain yaain waya kepiain yaa sulu'u tü mmakat yaa. Eere joo waya maa'ulu yaa, eere waya anainapain waya, eeitpa kasa wama'ana, eeitpa mürülü yaamüin yaa. Watta saalii tü kasa wakumajüitkapa akuaippa yaamüin yaa. Eeitpa wüin wama'ana, eeitpa tü ekirajüleekat, eeitpa mürülü. Aka waneepiain waya wa'yataain süchiirua tia yala, katsüin waa'in, nnojolüin jülüjain waa'in wane kasa mojulu'ulu, shia eein jaichirü wale'eru'u tü kasa anasükat yala. Se ingeniaron un nombre para su hogar que muestra el lado bueno de seguir unidos. Kasachi süpa'a sünülia eere, anaka Bendiciones, nnojo, eesü Bendición chaa waapünaa, taküsü nüpü. Jama maka jaichirüin shia Canadá, sümaa eesü wane Canadá, nüsü cha'aya, na eesü Canadá yaa santa. Jama Nuevo Amanecer rü'üshi. Anasü wane ja'yu'ulaa müin aa'u yaa, yaayala sümaka joo türa tachonka joolu'u, anaka shia sünüliain tia sümaa. Müitka Nuevo Amanecer sümünüin tü mmapa'akat yaa. Tü futuro, e'rakaalü saa'in tamüin lo que viene ya. Anashii, anashii waya porque avanzajüinpa poco a poco, anainpa, mejoraajüsü saa'in tamüin porque antes no, müliapü'üshii. Él, al igual que todos los residentes, vivió el desplazamiento, pasaron una nueva Navidad sin hogar y hoy la recuerda como una historia oscura para poder resurgir. Anainnapa waya, nnojoliinnapa waya müliain. Eeitpa abanico sulu'u, eeitpa luusa sulu'u, eeitpa süpüshua'ale sulu'u, nnojoliinnapa waya müliain, talatüitpa waa'in. Müliapü'üshii waya eejeejana, eejeejatüle wane mma eejeejanapa waya jo'uuin. Müliapü'üshii waa'in. Maa'ulu yaa, jaichirüinnapa waya, talatüinnapa waya, sümaa miyo'upa taya, ke'ireesü taa'in profesorüin taya, este, jaichirüin tayale'erüin na tapüshikana, teikat, tashikai, na tawalayuukana, süka we'rüitpain tü müliaakat. Querer es poder y es la realidad que se logra ver en cada rostro de esta comunidad. Son positivos y esto los motiva siempre. La comunidad de Nuevo Amanecer ha demostrado una increíble resiliencia. A pesar de las dificultades, han construido una nueva vida llena de esperanza y oportunidades. En cada sonrisa, en cada nuevo hogar construido, la comunidad de Nuevo Amanecer nos muestra que, a pesar de las adversidades, la esperanza y la resiliencia pueden florecer.